Kesa ke utan ngerunut ruso, ruso dibakto teberot-berot. Majenglah kito belajar bebaso, baso yen alus, baso yen gerot. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napi kabar Mang Cek Bicek? Apo kabar Mang Cek Bicek? Panggih lagi sami kulo, Cek Ya. Ketemu lagi dengan aku, Cek Ya, di Budaya Kito, tepatnyo belajar bebaso Palembang. Kito sampun belajar kelap genti. Kito sudah belajar kato genti. Sampun telas nggih? Sudah abis, sudah selesai ya? Dinten niki kulo ayun ngajarke kelap bendo. Hari ini saya akan mengajarkan kata benda. Napi dio kelap bendo niku? Apo kelap benda itu? Kelap bendo niku wentenlah kelap yen nunjukke bendo atawa yen dibendoke. Dadesnyo kato, kata benda ya, kata benda itu adalah kata yang menunjukkan benda atau yang dibendakan. Api saos je, apo bae. Kelap bendo konkret. Niki nomor sios. Dadesnyo, jadinyo kelap benda konkret, kelap bendo konkret. Kata benda konkret itu nomor satu. Napi yen ansal kito contohke di kelap bendo konkret niki? Apo yang pacak kito contohke di kato benda konkret ini? Sudu. Potelot. Sios lagi. Ya, duo saos je. Sudu sami potelot saos dumin. Potelot niku pensil. Sudu niku sendok. Contoh, kulo nulis dengan potelot. Saya menulis dengan pensil. Kulo nedo dengan sudu. Saya makan dengan sendok. Sios lagi lah contohnyo niku. Gudu. Napi gudu? Gudu niku botol. Di pucuk meja wenten gudu kecap. Nah, di pucuk meja, di atas meja ada botol kecap. Wenten jugo banyu di jero gudu. Ado jugo air di dalam botol. Nggih, Mang Cek Bicek, niku yen pertamo, nggih. Kelap bendo konkret. Yen keduo, kelap bendo benyawo. Nah, kato bendo bernyawa, benyawo. Napi saos? Nunjuk ke wong, nunjuk ke binatang, nunjuk ke buah-buahan, nunjuk ke sayur-sayuran, nami pohon. Pokoknyo niku yen benyawo niku kelap bendo benyawo. Contoh, kelap bendo nunjuk ke wong. Ayah dengan ibu. Bahaso Palembangnyo, kalu ayah tu bak, abah, bapak, ubak itu. Ado dak eh manggil ubak eh? Abi, ya. Kalu ibu tu, ibok, ibu, mbik, mek, ibok. Nah, itu panggilannyo. Contoh sekarang niki. Nami abah kulo Cek Deris. Nami ibok kulo Cek Ayu. Namo ayah saya Cek Deris, namo ibu saya Cek Ayu. Abah kulo bedamel di pasar. Ayah saya bekerja di pasar. Sedengke ibok kulo di rompok saos. Sedangkan ibu saya di rumah saja. Mang Cek Bicek, niku saos pelajaran dinten niki. Mang Cek Bicek, itu bae pelajaran hari ini. Insyaallah kita panggih lagi di lian waktu, maler bahas kelap bendo. Insyaallah kita ketemu lagi di waktu lain, masih membahas kata benda. Terima kasih Mang Cek Bicek. Salam budaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lemaklah nian si daging ruso, jengkillah kata wong nano nyangko, nanolah sungkan belajar bebaso, kulo yen ayun ngajari niko.